Hei, mañe'lu-hu, mañaina-hu, an manmagof hamyo manpåttisipa, put fabot, fangahulo' ya in fañaonao gi likao. Dångkolo na si Yu'os ma'åse'. Solo quedó Tatsu. Charlie.